Timu yaku tiwo. Na vai mũndũũme wayũka ayasya, "Hapana. We unaumie va?" Wasya, "Nĩenda mbesa, ndĩye na kĩthũkũti." No tondũ yaani nĩw'o nũnaĩsĩ ũu waĩle andĩkwa makasetinĩ. Ndyaĩw'a. Aikĩsa ayasya, "Kwani nĩenda mbesa, wandĩkwa na kĩthũkũti?" Mamba uchosa na mamina ĩvia mbĩa kũkwania mesa yuko nende. Yule mwenye kwe. Aya nakwĩa masi. Masi, basi. Nakwĩa li. Eka ũtinda wĩnzĩe kĩndũ kĩkĩtwa kĩthũngũni. Nawe kĩthũngũni kĩĩ nĩ kĩsũngĩ na ĩkele kyo kĩĩ. Unakuona na maneno atete kana aku serious. Wĩ mũtetheku already. Wĩ mũtetheku already. Wĩ ũteti wathi kana ũnĩ ndũnena ũseũvwe. Natia wende naĩw'a kĩndũ kĩtawa mixing. Ehe. So twase bayo nĩ wĩthona aleja. Bayo nĩ no wĩtha. Ona ita vanundu ukia ogo vyuvire ta zurua. Osubu, osubu. Osubu. Vai subu ngĩ weso. Wa byo boga byo tukabu. Ano leta subu wewe kana nĩ wa MW. Why are you shouting? Na kuna vingine na ispo letters. Unaita. Kwa vile na subu, osubu. Ai nĩ nayo wa Makueni. Ndĩko no biashara. Ehe. Nao just ũkawasya ũkethĩa ingĩ maũndũnĩ ma wathi. Ndinakĩtie kwĩthĩa kuma natia kĩsamo kĩkĩ kwĩtwa wathi. Ehe. Kĩnambĩte ũtũmĩka. Kwokwĩko ũkuwa wĩlea. Nĩkwa namba imwe. Ĩĩ nĩ Mbivilia. Ũkĩle kwa kwetha andũ acho. Aiye, ndiakũna wĩyo tu. Serious? Ndiakũna wĩyo tu. Aya. Ona na tũkwatisie kau. Aya kamba ũmaithia mesi maũndũ asu. Na wĩyo tũmeithĩsya ai mwĩtũmĩa aũme. Mwambae kũsyela na mũithambya nesa. Ĩte ata syela sya wĩyo. Kũndwetwa twĩkĩa infection ũkethĩa ai. Mwĩtũ kati sya ite nini. Masi sya ati sya wĩyo tu. Hapana, nĩ wale. Yu sya siuma kwenda. Ũndũ we ũtwa romantic ndu. Saa kateka, kateka langi. Ĩna wĩme, ona na tipi kwa na wĩme. Endo makeitio makengo uwe kiangai ana kwa asili laivu. Timi na matuko mayo hakuna. Hapana, ni wanaambia chuma mayo. Mathela nĩ mpaka nĩ mose nditwika inakuwa. Wewe mbio kama na mũka uwe ngari to ngara na wakaseva. Wewe wĩme wa kũtũmĩa kwĩka ata? Wĩme wakwa. Nĩ wa ũsama sukalĩ, kũkĩa nzũkĩ, na kũneena. Myaka ĩsu ĩna andũ a wĩkĩa. Hakuna yatendi. Newe Catholic kwa mbasi. Newe Catholic kwa mbasi. Ndo baba.